Mañaina-hu yan mañe'lu-hu, enteramente hu gof guaiya hamyo, ginen i gåtbo yan gefpå'go na islan Saipan. Hu nå'i hamyo respetu, sa' hu echa bendision-miyu. Håfa adai, guåhu i lahen-miyu, si Genzo Matua Suzuki Gonzales. Ginen i sengsong Saddok Tåsi, yan eskuelan talo', giya Chacha Ocean View. Dispensa un råtu, sa' bai hu risåda i poema ni tema, I iyo-mu, i iyo-ku, i iyo-ta, ni tinige' Ray Barcinas. I fino' CHamoru, sa' kuñådon kustumbre. Guiya, lokkue', nåna ni bihan Marianas. I ti u ma tutuyi på'go-ña, guiya, dimålas. I fino' CHamoru, sa' ga'chong lina'la'. Guiya, i primun tiningo'. Håyi ti muna'mababa titanos-ña, guiya, malingu. I fino' CHamoru, sa' påtgon Saina, ta komu che'lu-ta, ni numisisita hit atde. Maila' nihi ta ayuda. Oh! Fino' CHamoru, nobia ni pengnga', låguse', asagua i kuttura. Ensinahyao dumeskånsa gi i korason-ta. Tai inekkok na agupa', adahi nai sa' iyo-mu. Cha'-mu popo'lo gi chinanda, na'facho'cho' gi inagang. Lålai gi hålom kånta. Pulan kulang neni, guaiya kulang nåna. Onra kulang tåta. Po'lo komu ginagao, mampos gi fanfa'pusan lina'lå'-ta. Sarampion yan bedguelas, tatachi yan pipinu, i lengguahen CHamoru, yan taiguenao mohon. As Marianas, tåya' ti u fifino'. Layeyi u ta fanmetgot. Yan mungnga na u ma chomma' i fino' CHamoru. Sa' iyo-mu, iyo-ku, iyo-ta. Un dångkolo na si Yu'os ma'åse'. Ta'lo un biåhi. Iyo-mu, iyo-ku, iyo-ta. Ni tinige'